بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Къаси нилъеца бицине буго: «هكذا فلتكن العدالة». Гьадинаб букӀа абе ритӀухълъи абун. Жакъа гьаб ритӀухълъи, дуниялалъул ритӀухълъи тӀагӀараб заман буго. Жакъа нилъеца бицине буго инсанасул тарихалдаса вукӀарав гӀадиллъиялъул цо гӀаламат, символ. Нилъеца бицине буго сон букӀараб гӀадинан, цо чӀагояб гӀатӀу гӀадинан. Гьеб бицунаго нилъеда цо къварилъиги лъалеб буго, щайгурелъул кигӀан нилъеца абунаниги. Цинги нилъеца кӀачанлъи гьабула гьесул гӀумру бицунеб мехалъ, гьесул цинги кинабго гӀумру, гьесул квалачӀади, цинги гьеб бицун бажаруларо, гьев вуго бачӀунеб гӀелалъе цо чӀагояб ракӀ гӀадав чи. Гьев вуго исламалъул гӀадиллъиялъул гӀаламат. Гьев вукӀана бищун цебеги халкъалъ вокьулев чи. Щайгурелъул гьес цониги къоялъ я жиндир ццин бахъунеб, я жив рихунеб жо гьес гьамукӀинчӀо. Гьев Аллагьасукьа хӀинкъулев вукӀана цебеги МухӀаммадил умматалъухъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьес Къуръан гьамукӀана жиндирго цебехъан, Аллагьасукьа хӀинкъи гьамукӀана живго вачунеб жо. Щайгурелъул гьес аварагасул суннат кӀодо букӀана, гӀалайгьиссалам. Гьесие рокьулаан мискинзабиги, пакъирзабиги. Гьесие бокьулаан цоги чиясул пикру рагӀизе, цогияс гьабулеб насихӀат рагӀизе. Гьев вокьи хьвадана лъималаз жаниб, мискинзабаз жаниб, чӀахӀиял чагӀазе вокьулаан, пакъирзабазе вокьулаан. Щай нилъеца жакъа гьаб гьадинаб букӀа абе гьаб ритӀухълъи абураб жо бицунеб бугеб? Щайгурелъул жакъа цинги исламияб дуниялго какулеб буго, ислам квешаб жолъун бихьизабулеб буго, лъица киб щиб гьабунаниги абулеб буго, цо дагьа цебегӀан ислам босун муъаниласинавун. Исламалъ доб гьабиз тӀамулеб гӀадинан, ислам гьединаб рокьукъаб, цинги гӀадамал чӀвалеб, квешазе бугеб гӀадинан бихьизабулеб буго. Биччанте цинги гьел абулел чагӀазда рагӀизе, лъазе, цинги исламалъул тарихалда жаниб букӀараб гвангъараб сурат, цинги ритӀухълъи, нилъ жиндалъун чӀухӀулев имамасул хьолеб чӀваде рагӀизе биччанте. Щив ккола гьев гӀадилав чи? Дида ккола, дица нужее жакъа цӀияб жо бицунечӀин абун. МоцӀ балъго хутӀуларо. Гьев вуго тӀоцебесеб къарнуялъул, гӀасруялъул мужаддид абула гьесде. Цинги ислам цӀи гьабулев чи, хъачӀалгурав чи, ислам букӀун батани, цинги суннат, цинги чӀунтун, бидгӀа цӀикӀкӀун, гьединан суннат чӀаго гьабун, бидгӀа хвезабун, ислам цо чӀаго гьавулев чи, цӀияб исламалъун вачӀунин абулеб гуро гьеб, исламалъул цинги хвараб, цинги суннат чӀаго гьабулев, бидгӀа хвезабулев. Гьев вукӀана хвараб мехалъ дуниялго, исламияб дуниялго жиндир зигарат бачӀарав чи вукӀана гьев. Гьев щив, гьев гӀадлив чи кколев? Гьев вуго цинги имам АхӀмад жиндир хӀакъалъулъ абурав, табигӀиназул цониги чи гьечӀо жиндир рагӀи хӀужжалъун босулев, илла ГӀумар ибну ГӀабдул-ГӀазиз, ГӀумар ибну ГӀабдул-ГӀазиз гуро. ТабигӀинал абула асхӀабзаби рихьарал чагӀаде. ХӀужжалъун жиндир рагӀи босулев чи щив вугев? ГӀумар ибну ГӀабдул-ГӀазиз. Гьединго имам АхӀмадица абулеб буго, дуда цо чи вихьараб мехалъ, ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз вокьун, гьесул лъикӀлъи тӀибитӀизабулев, гьесул цинги лъикӀлъаби рицунев, дуда лъайила, гьелда хадуб лъикӀлъи бугеблъи. Нилъеца салам битӀулеб буго ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизиде, нилъедаги гьесдаги гьоркьоб 13 векалъа цӀикӀкӀараб заман ун батаниги, жакъаги буго гьесде салам, метерги буго, цинги букӀинеселдаги буго, гьев вуго гьаб гӀадиллъиялъул цинги кӀудияб символ, гӀаламат. Гьев ГӀумар ГӀабдул-ГӀазиз ккола ГӀумар ибн Хаттабил, гьев кӀиабилев халифасул правнук вугев. Гьев, гьесул гьитӀинаб къиса бицина, гьев ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз гьединав лъугьиналъе ккараб гӀилла. Цо пуланаб къоялъ жиндирго гӀадаталда рекъон ГӀумар асхӀаб вукӀана Мадиналъул къотӀнов сордулев. Гьесул гьединаб гӀадат букӀана. Цинги гьес абулаан, жив къад кьижанани, жинда цебе бугеб рагӀият халкъ хола, къасе кьижанани, дида цинги дирго напс холарин абун. Гьединаб гӀадат букӀана гьесул, сордулаан вакъарав щив вугев, къечарав щив вугев, лъие щиб бугеб, къваран бугин абун. Гьединан сордулаго цо Мадиналъул къотӀнов гьесда рагӀула эбелалъулги ясалъулги цо ккараб хабар. Эбелалъ абулеб букӀуна ясалде: «Я дир яс, дуца рахьдада гъорлъе лъим тӀейин», – абун. Рахь бичулей чӀужу йикӀана гъой, Мадиналдаги мискинай чӀужу йикӀана рахь бичулей. Ва ясалъ абун буго: «Я дир эбел, гьениб рахьдалъе лъим тӀезе бегьуларо. Гьеб ГӀумарица гьедин закон бахъун буго, рахьдалъе лъим тӀезе бегьуларин, гьеб жо ккола гукки». Гъолъ абунила: «فأين عمر؟ ГӀумар кив вугев? ГӀумарда бихьулищ вугин нилъеца гьабулеб бугеб жо?» Гьемалъ гъолъ абунила: «إن كان عمر لا يرانا». ГӀумарда нилъ рихьулел гьечӀониги, ГӀумарил Аллагьасда нилъ рихьулел ругин абун буго ясалъ. Гьаб жо гӀинда рагӀула ГӀумар асхӀабда, радияллагьу гӀангьу. Гьеб самаралда как ахӀулеб букӀуна. ХантӀа ун гъос цо гӀаламат гьабула рукъоб, гъо лъазе букӀине гъо рукъ. Ханан какдего ун, гъос жиндирго лъимал ритӀула, дица цо пуланаб гӀаламат гьабун бугин цо пуланаб рукъоб, гьаб рукъ лъил лъазабин жоцинав. Масала, гъоз рачӀуна, цо мискинай чӀужуялъул рукъ бугила гьеб, рахь бичулей чӀужу Мадиналда. Гъос абула: «Я дир лъимал, гьадинаб жо ккана гьезул гӀадаталъ, дида гьадинаб хабар рагӀана гьей эбелалъул, ясалъулги. Гьедидал хӀалалал, бацӀцӀадал чагӀи руго гьел. Жиндирго лъималда абула: «Нужер цояс ячейин гьейин». ГӀасим, цо ГӀасим абун вас вугӀана гьесул. Гъос абула: «Ле, ГӀасим, дуца ячинчӀони, нужеца ячинчӀони, дица ячинчӀони гьей, гьай яс». ГӀасимица ячун гьагъай, гьай яс. Гьелъие гьавула, цинги гьев ГӀасимие гьавула Лайлан абурай яс. Гьей Лайла гьавула, гьей Лайла кӀудияйги гӀун, гьей ячуна, ГӀабдул-ГӀазизица ячуна гъой. ГӀабдул-ГӀазизие гьавула щив? Марванилазул тухумалъул чи вугӀана гьев. Гьезие гьавула щив? ГӀумар. ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз, нужеца пикру гьабе, лъимал, нужеца пикру гьабе цо жуялъул. Халифа унев вуго рахь бичулей чӀужуялъул яс гьаризе. Гьениб бищунаб бечедал гӀалмаги тун. Гьенир руго дияв министрзабиги, цинги цоги чагӀиги тун. Рахь бичулей чӀужуялъул яс ячунев вуго халифас жиндирго васасе. Субханаллагь! ЖужахӀлъи щиб хӀалалаб, бацӀцӀадаб, жакъа гӀадамаца бечедал гӀан бечедалгун тӀалаб гьабулечӀо. Ригьин гьабизе кканани, бечедал чагӀи цӀехолеб буго. Бищун ахирал цӀехолеб буго гъосул дин. ТӀоцебе щиб цӀехолеб бугеб? Досул диплом бугищ? Гьаб, Мерседес, джип бугищ гъосул рекӀунеб? Гьеб буго бищун кӀудиял ценностал. Гьеб буго нилъер ракьалда ругел кӀудиял меркаби, рорценал. Амма зобалазул рорценал, меркаби гурел жал. Цо гьитӀинаб мисал бачине гьоркьосан гьаниб. СагӀид ибн аль-Мусайяб, гьев чи вугӀана кӀудияв, табигӀиназул сайидин абула гьесде. Гьев, гьесул яс гьарун вачӀуна халифа. Халифасул васасе яс кьоларо гьав чияс, кӀудияв гӀалимчи вугӀана гьев, жиндир заман вугев. Халифасул васасе кьоларо гьес яс. Субханаллагь. Хадув гъосде цӀехолеб буго: «Ле, СагӀид, дуца щайила кьечӀей дов халифасул васасе яс?» Жиндаго цеве цӀалулев вукӀарав цо Абу ВудагӀа абун цо мутагӀилимасе кьола гъос. Ва мутагӀилимасул чӀужуги хун, цо лъабго къоялъ вачӀунаро дарсиде. Гъос абула, СагӀидица: «Мун щай дарсиде вачӀинчӀин лъабго къоялъ?» Гъос абула: «Дун чӀужуги хун, гьей юкъа-юцул вукӀанин», — ав. Гъос абула: «Нижеда щай лъазабичӀеб, нижеги рачӀина гьенир рукӀарал». Гьемалъ СагӀидица гъосда цӀехолеб буго: «Дуца чӀужу ячанищин?» — ав. «Сабур, дие лъица чӀужу кьолей, дир кӀиго диргьамгун тӀокӀаб жо, кӀиго гъурущ буго кодоб жо. Гьей дир чӀужу йикӀана дир мискинлъиялда сабур бугей, цинги гьанже дир...» «О, сабур, дица кьела дуе ясин», — авула СагӀидица. Субханаллагь. Гьев халифас, гъос жиндир васасе яс кьечӀинан, цӀалал кьабула гъо СагӀидида, гӀемераб цин квалквал гьабула гъосул гӀумруялъе, малъулеб гӀелмуялъе. Ячун гъой ясги, вачӀуна гъо СагӀид гъосул рокъове. НуцӀа кӀутӀула гъос къасе. КӀутӀамалъ ахӀула васан, нуж щалин авун. Авула, СагӀид вугин авун. Гъо мутагӀалимас абулеб буго: «Гьав росулъ вугищинав СагӀид ракӀалъ чӀанида, цохӀо гъо СагӀид Мусайиб хутӀизегӀан». Щай? Щай? Жинда гъо вугин авун кидан ракӀалъ, жиндир гӀилмияв устар. Щай гурелъул 40 соналъ мажгиталдаги рокъобги гурони гьасул маршрут хисун вилълъунго. ТӀокӀаб бакӀалъ гъос сорун вукӀинчӀила. Гьав сордоялъ гурого. Субханаллагь, дица гьаб сундул бицунеб жо, хадуб цӀехолеб буго гъо СагӀидиде: «Ле, СагӀид, дуца щайила гъо яс халифасул васасе кьечӀогун, гьав мискинав, дуда цеве цӀалулев мутагӀалимасе кьурай?» Гъосул гӀакълуялъухъ гӀенеккун, гъос абулеб буго: «Дун хӀинкъана, гьей дир яс йиго, гьалаб дица дир ботӀролъ бугищинаб гӀилму дида жинда жаниб лъурай яс, кӀудияй гӀалимчӀужуги гьей». Дун хӀинкъана, гьей дица гьев халифасул васасе кьунани, гьенибги бечелъиялъ гьелъул дин хвезе гурин абун. Дие бокьана цинги гьев дир ясалъул рос вукӀине, кинавго гьелъие вукӀине. Гьел хула халифасул гӀемерал гъаравашал, рабыняби руго гьенир, тавго ункъо чӀужу йикӀина. Цинги дие бокьана цохӀо гъолъие вукӀине гъов, дир гъолъул дин хвезе гурин хӀинкъан. Субханаллагь, нус пикруятулев. Гьединан гьабуна гьев ГӀумарицаги, гьеб ригьин гьала рахь бичулей чӀужуялъул хӀалалай яс ячараб мехалъ, гьезие гьавуна, гьезул правнук вахъана, гьа, ГӀумар ибну ГӀабдул-ГӀазиз. Гьедина ккана гьезул къиса. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз, нилъеца гьесул кинабго гӀумру бицине гьечӀо, нилъеца гьесул кинабго баянго, гьесул гӀумру гьабсагӀат бицине кӀоларо гьал рикӀкӀараб минуталда жаниб. Амма нилъеца бицина гьев халифатун ккараб мехалъ гьес гьабураб хӀукмуялъул цо даража, хӀукму бицина. Гьев ГӀумар жо вукӀана, ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз гьитӀинав къоялъ нахъе, гьев вукӀана ол хулафаазул вацгӀал вукӀана гьев. ГӀабдул-Малик бин Марван, гьезул цинги вацгӀал вукӀана гьев, гьев ГӀабдул-ГӀазиз Марваназул чи вукӀана, хулафаазул доб цепочка буго. Гьенив гӀурав, гьенив хъалаялъ жанив гӀурав, цинги бечелъиялъ жанив гӀурав, роскошалъ вугев гьединав чи вукӀана гьев гӀолохъана мехалъ, цо къоялъ жаниб гьев ГӀумарица лъабго нухалъ ретӀел, лъабго цӀикӀкӀун ретӀел хисулев вуго. Радал цо батӀа ретӀел, хадуб къад цоги батӀа ретӀел. Гъов къотӀноса араб мехалъ, гӀадамаца мискалъ махӀ сунтӀулеб букӀун къотӀносан. Гьес горде ретӀиналде цебе, гьадин цо кӀудияб богъра жаниб букӀунеб букӀун буго, гьаб ведрал жаниб гьаб миск, гъоба жаниб ччузеги ччун ретӀунеб букӀун тӀад гьаб горде. Гьаб къотӀнун махӀ бахъунеб букӀун буго берцина цинги мискалъ махӀ. Гьединаб бечедаб, гьедин хъалаялъ жанив гьединав чи вукӀана гьев гӀолохъана мехалъ. Щай гӀумру, инсанасул гӀумру букӀун, гьединаб батӀи-батӀияб гӀумру букӀун инсанасул. Гьесул инсул Мадиналда букӀана хъала. Гьесул инсул Шамалда, Сириялда, Йеменалда, ГӀиракъалда, цинги кирго хъулби рукӀана гьесул инсул. Гьединав бечедав чи вукӀана гьев. Гьесул эмен ГӀабдул-ГӀазиз вукӀана, Египеталъул правитель вукӀана гьев, гьен тӀад вугев чи вукӀана гьев. Амма Аллагьасе бокьана МухӀаммадил умматалъе цинги лъикӀлъи, гьев ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз халифалъун ккана. Щуабилев халифайин абулев вуго, Суфьяну Саврияс абулев вуго гьев вугила щуабилев халифа. Халифа нилъеда лъалаха ункъо ишха? Гьа? Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, щуабилев эв вугин абулев вуго. Субханаллагь. 61-абилеб гьижриялъ гьавурав чи вуго гьев ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз. ХӀусен чӀвараб соналъ. Щай гъов щуабилев халифатлъун рикӀкӀунев вугев? Щай гурелъул гъосул халифат букӀанила дол хулафау рашидун, дол ункъав халифас релълъараб. Гъосда цере рукӀарал чагӀи, цинги дол ГӀабдулмалик Марван, дозул дол чагӀи цо, дозул зулмуялъул цӀумугӀан гӀемер ракь доз гьабураб. Дозда хадув вачӀарав цинги гӀадилав халифа вукӀана гьев, дов Абу-Бакарил халифаялда ритӀухълъи, гӀадиллъи, досул Абу-Бакарил халифа релълъараб букӀанила досул халифа, гьел цинги щуабилев халифайин абулеб буго, амма гӀемерал гӀалимзабаца абулеб буго, ГӀалил вас ХӀасан вукӀана щуабилев халифайин абулеб буго, гьеб бугила кьучӀагин абулеб буго, но гьебги щуабилев халифайин рикӀкӀуна. Гьединан Гьев халифа холеб мехалъ, халифа холебалъе гӀахьаллъулаан гьев ГӀумар ГӀабдул-ГӀазиз гӀолохъанчи. Гьесда бихьулеб букӀана тӀатарал вулатал бутӀрул кинан холел ругел, кинан цинги хвалица гьел ханзаби хвезарулел ругел, кинан хвалица гьел чӀахӀиял чагӀазул бутӀрул рекулел ругел. Гьесда кинаб жо бихьулеб букӀана. Гьесда вихьана гьесда цеве вукӀарав Сулейман бин ГӀабдул-Малик, ГӀабдул-Маликил вас Сулейман кинан холев. Гьев вукӀанила гьев Сулейман холеб мехалъ, дов халифасул тахидаги рехун, гьитӀинаб лъимер гӀадинан вукӀанила холев. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва лакъад жиътумуна фурада». Нуж дихъе рачӀана, абулеб Аллагьас, нужго. Цадахъ чӀужу гьечӀого, лъимал гьечӀого, магӀишат гьечӀого, цинги бечелъи гьечӀого. Нужго рачӀана. «Кама халакънакум аввала марра», тӀоцебесеб дица нуж жагьилан. Гьаб дуниялалде гӀицӀго рачӀана, кодоб щибго жо гьечӀого, гьединан гӀицӀго ахираталдеги ине ругел, кодоб щибго жо гьечӀого. «Ва тарактум ма хаввалнакум», Аллагьас абулеб буго, гьес нужее кьураб жоги нужеца тана, «вараа зугьурикум», нужер мугъал нахъа. Гьеб дуниял нужеца мугъал нахъа тана. Нилъеца цо къимат гьечӀо гьадинаб мугъал нахъ рехула. Гьеле гьел гьедин севат гьабунго дуниялалъе. Мугъал нахъ рехун тана, цо дагьаб къимат гьечӀо гьеб дуниял. Мугъал нахъ рехун эбги тана нужеца, гьа? Ва ма. Гьев Сулейман хвалица цӀулев вукӀанев. Гьев вукӀана цинги, гьев бетӀерасда цеве рехун вукӀанев. Гьес абулеб букӀанила гьев Сулейманица: «Я ман ла язулу мулкугьу, ле, ханлъи тӀаса унарев, ирхӀам ман зала мулкугьу, мун гурхӀа ханлъи тӀаса арасдаса». Гьединан ахӀтӀолев вукӀанила гьев. Гьев ахӀтӀолев вукӀанила: «АфлахӀа ман кана лагьу кибарун». ТалихӀ, кверщел батана жиндир чӀахӀиял лъимал ругел чагӀазул. «Инна бания фитятун сигъар», дир ругел гӀисинал лъимал, абулеб букӀана гьес. Гьес абулеб букӀана: «Дир лъимал чӀахӀиял рукӀаранищин», абулеб букӀана Сулейманица. Гьа? Дида хадуб гьеб халифат кьезе. Гьа? ГӀумарица, ГӀумар ибн ГӀабдулгӀазизица абулеб букӀана васас гучӀун: «Ла, валлагьи, гуро. Кверщел батарав чи жиндир чӀахӀиял лъимал чагӀи гуро. Кверщел бугев чи вугин абулеб буго: Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, къад афлахӀа ман тазакка». Инсан жиндирго нафс къачӀарав, нафс бацӀцӀарав чи вугила кверщел батарав чиян Къуръаналъул аят цӀаланила: «Ва закара исма раббигьи фасалла». Гьеб Къуръаналъул аят цӀалулеб буго ГӀумар ГӀабдулгӀазизица васият. Сулейман хвана. Сулейман хвараб мехалъ, гъос гъоб халифат, жиндаго хадув вукӀине вугев халифатул цӀар хъвала балъго цо тахтида, балъго хъвазе хъван букӀуна гьеб гьедин тун. Гьанже Сулейманил жаназаялъ тӀаде ракь хъвараб мехалъ, Ражаъ бину ХӀайва абурав чи, гьев вукӀана бусурбабазул кӀудияв гӀалимчи, гьев вукӀана цинги гьединго гъов ГӀумар бину ГӀабдулгӀазиз Мадиналда тӀад вугеб мехалъ, Мадиналда вугев правитель вукӀана ГӀумар ГӀабдулгӀазиз, халифатлъун ккезегӀанги анлъго сон бахъана гьес гьениб Мадиналда тӀад. Гьесул вукӀана вазирги вугев, кутакалда ихлас бугев, ритӀухъав вазир вукӀана гьев. Гьес минбаралда тӀадеги вахун, бусурбабазул халифа лъазавула. Гьес абула, амирул муъмининила гьаб исламияб дуниялалъул ГӀумар ибнул ГӀабдул-ГӀазиз вугин абун, гьес объявить гьабула гъосул цӀар. Гьеб дидан хъван бугила цеве вукӀарав Сулейманица. Гьес абуна нужее, гьев вуго халифа, нуж гьесие мутӀигӀлъейин абун. ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз халифалъун живго вугин абун гъосда цӀар рагӀараб мехалъ, гъосул гӀодиялъ ракӀ къватӀибе амцӀунеб букӀана ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизил. Гьев вукӀана тӀоцебесеб мухъилъ мажгиталъул. ГӀалимзабаца сородилаго вачун-вачун минбаралда гӀодор чӀезавулаго. СубхӀаналлагь! Гьев чӀезавула гӀадамазда цеве. Хабар бицине лъугьун вукӀана гьев ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз, гьесда бажаруларо хабар бицун. ГӀодиялъ. Гьес абула: «Ле, гӀадамал, гьаб халифалъи дие къваригӀараб жо гуро, нужеего те гьаб халифалъи, дица гьаб халифалъи гьабуларин», – абун. Гьеб мехалъ гӀадамал гӀодула. Гъоз абула: «لا نريد إلا أنت, ле, ГӀумар, нижее мун гурин къваригӀун гьечӀо». Гьанже гьев лъугьана хабар бицине, гьез течӀеб мехалъ. Гьев лъугьана, цинги гьес хвел рехсана. Гьес Аллагьасде данде чӀвазе кколеб къо рехсана. Хадур хутӀарал хвезе рукӀин рехсана ГӀумарица мажгиталъ жанив, хӀатта мажгиталъ жанивго щинал чагӀаз гӀодизе байбихьанила. Ражаъ бин ХӀайва, гьев кӀудияв гӀалимчияс абулеб буго, Аллагьасхаги-йилла, гьел Бани Умайязул мажгитазул къадазухъ балагьулев вукӀанила дун, нижеда цадахъ ил къадалги гӀодулел гьечӀодайилан. ГьедигӀанги гӀадамал гӀодулел рукӀанила гъос гьабураб вагӀзаялъ. Цинги гьев рещтӀанила доб минбаралдаса, гьесда цинги дол хулафаазул чӀахӀиял чуял, къачӀарал, цинги дол пайтоналищ вези абулали, цинги тӀад месед-гӀарац бекьараб, гӀемераб доб, цинги гьединал чӀахӀиял чӀухӀарал жакъа джипал гӀадал, хадуб бищун лъикӀал машина гӀадал гьакал рукӀана гъозул, охранаги цадахъ бугеб, гъол рачӀанила гъоре, уяб ахӀи-хӀуралда, хъуялда рачӀунел гъол гъореха, ва цинги начальник охраны вачӀунев вове, вов рекӀинаве цинги абун. Цинги гъос абунила цинги, гьаб щиб жойин абун гъос. Гъос абун, гьаб дуда цере рукӀарал хулафаъ рекӀунеб букӀараб цинги гьаб. Гьале дуда начальник охраны. Гъос абун, ла, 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 ле, мунги дугӀана, мунги дие къваригӀун гьечӀо. Гъос абунила: «لا، إنما أنا رجل من المسلمين». Дун вуго нужго гӀадав бусурманчи, амма Аллагьас дир гьаб горбода цодаб жавабчилъиги гьириги бакӀ абун буго, дун нужго гӀадав чи вуго. Гьеб нахъе, нужеца гьеб кинабго, гьеб чуялги, гьеб месед-гӀарцуца бессараб гьеб кинабго жоги, гьелги риче, гьел гьакалги риче, гьеб нужеца бусурбабазул байтулмалалде рехе, бюджеталде рехе гьеб жо. Гъос гьеб бикьуна гьеб кинабго жо. СубхӀаналлагь. Гьес абула, жиндирго гӀорцӀен бачине гьанибе дун рекӀине. ГӀорцӀен лъалагу нужеда щибали. ГӀорцӀен буго чуялдаса гьитӀинаб, хӀамиса кӀудияб. Гьеб гӀорцӀен бачила. Гьеб гӀорцӀеналда рекӀун унев халифа, халифа ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз. Гьев уна жиндирго рокъове, гьесул кӀудияб хъала букӀана. Гьениса рещтӀуна гьев хъалаялса. Хъалаялда охранаги лъун, 25 чи ва охраналъ кӀалтӀаги лъун, цинги лъабкъоялда очередь чӀун. Гьединаб жо гьабичӀо гьес. Гьес гьабуна, гьеб хъалалъ букӀарабщинаб къайи, гьениб букӀараб, бусурбабазул киналго мискинзабазе бикьана гъос. Гъос абула, гьаб дир инсуеги гьази киназего гьаб бечелъи букӀине кколеб хӀалал къайдаялъ щвараб жо гурин абун. Кинабго гьаве бусурбабаз мискинзабазе бикьула гьес гьеб. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз цинги Димашкъалда, Сириялъул тахшагьар бугеб Димашкъалда бугеб, цо гӀадамазда цей бугеб, цо жиндирго гьитӀинаб рокъой рещтӀунев. Щай? Мискинзабаде, пакъирзабаде, рос тӀад гьечӀел, къороллъун хутӀарал руччабазде гӀагарде щолеб бакӀ букӀине дол чагӀазе. Гьадин квер бегьун щолеб бакӀ букӀине гъози къваригӀараб жоялъе. Цинги гьес тӀоцебе гьабураб щиб гьес? Цин тӀоцебе гӀадамал хисизарилан цо гъос живго хисизавун гъос. Жиндаса байбихьана тӀоцебе гъос гӀадлу гьабизе. Гъос тӀоцебе жиндирго чӀужу ахӀана. Гьей йикӀана хулафаазул цинги яс йикӀана гьей. ГӀабдул-Маликил яс йикӀана, халифасул. Гьей йикӀана Гьишамил, Сулейманил яц, хулафаъ рукӀана гьелъул вацал. Гьанже щий ккола гъой? ФатӀима. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизил чӀужуги ккола. Ай, гьелъул магӀна буго: эмен халифа, вацал халифа, гьа? Рос халифа, гьей асул яс хӀаликӀана гъой, ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизил яс хӀаликӀана гъой. Гьес ахӀун ФатӀиматида абунила: «Йо, ФатӀима, дун вуго МухӀаммадил умматалъул амруялда тӀатун. Нужеда лъала, дир кӀудияв инсуца, ГӀумарица, киса-кибе щвезан хӀукму гьабун букӀараб гьеб карта. Гьеб букӀана Пакистаналдаса бахъараб бакъбаккулахъалъ, добе бакъбаккулахъалъ Мароккоялъ щвезан. Гьединго Туркистаналдаса бахъараб гьеб квегӀарахъалъан Южный Африкалъ щвезан хӀукму гьабун букӀана гьес. Дуе бокьун батани, абулеб буго ФатӀиматиде, Аллагьги ахираталъул рукъги дуе бокьун батани, дуца гьеб дулъ бугебщинаб бекӀ-махги, гьеб кинабго гӀарацги, меседги, ва йикӀана гъо хулафаазул хъулбузан гӀурай, месед-гӀарацузан чурай яс йикӀана гъо гьитӀинаб къоялдаса нахъе. Гъос абулеб буго: «Я ФатӀима, гьеб дур инсуеги дуеги гьедин щвараб, хӀалал къайдаялъ, букӀине кколалъ щвараб жо гур гьеб боцӀи, дуца гьеб кинабго жо, гьеб боцӀи кье, Аллагьги бокьун батани, ахират бокьун батаниги, бусурбабазул бюджеталде рехе гьеб жо, гӀамма боцӀулъе рехе дуца гьеб жо. ГьечӀолани, дуниял къаруматан, дис меццинаб иччазе иччан дурго инсул рокъое йитӀила, мун гьение а. Гьелъги абула цинги щибин абун: «Ла валлагь, дие дуниял бокьун», — абула. Гьелъ абула: «والحياة حياتك, гӀумру дур гӀумру бугила, хвалги дур хвал бугила, дун дуда цадахъ йикӀинего». Гьеб кинабго жиндирго бекӀ-махги, меседги, гӀарацги гьеб бусурбабазул бюджеталъе кьола. Нужеда ккоге гьаб цо гьаниса бахъун кӀиябго жойин абун, вараниялъ баччун ана. Вараниялда лъун, гьедин гӀемераб месед, гӀарац гьеб баччун ана. Ахиралда ФатӀиматица гъосда абула: «Гьаб машрикъ-магърибалдагӀан рикӀкӀараб бугоан даб халифат нижеца». ЗахӀматаб жо буго гъоб, гъобгощинаб бечелъиялда жани, гьитӀинкъоса нахъе гӀурай чӀужу, ва цинги гъодина хадуб, гъодина гӀумру гьабизе кканани, жуго гъоги гъодина росго щалда вукӀарав. Нужеда бихьана хал гьаб гунугъал цӀикӀкӀун рехе цо вукӀарав ГӀумар бин ГӀабдулгӀазиз, ахиралда гьесул букӀана цо горде. Хисизе горде букӀинчӀила гъосул, рузманалде ине мехалъ, цо-цо рузманалда цо дагьаб пакъи букӀун буго горде бакъвазегӀан. Цо гъосул вацгӀал цӀалун цо нухалда унтун босада вукӀун ГӀумар бин ГӀабдулгӀазиз. ЧӀужуялда абун ФатӀиматида: «Дагь, цо дагь горде чорок тӀагӀадин буго гьав чиясул, гьаб хисе», — ян. Гъос абулеб буго: «Цо дагь хадуб хисилин». Киса гъоб хисилеб, гьезего гьечӀо батӀи горде. Цо гурони горде букӀинчӀила. Жакъа нилъер чан горде бугеб? Чан хис бижун лъе жакъа гӀолечӀо? Къоло щуго букӀун гӀолечӀо. Гьев тӀоцебесеб къоялъ къайлаталъе кьижана. Къайлат абула къалъуда цеве, цинги кьижана гьев ГӀумар бин ГӀабдулгӀазиз. Гьев кьижун мехалъ, гьесул вас кутакалда хӀинкъарав вас вукӀана, ГӀабдулмалик абун. Гьев вачӀунев ГӀумар бин ГӀабдулгӀазизихъе, абулеб буго: «Я дир эмен, вагь, мун кинан кьижулев, МухӀаммад умматалда тӀад гьарав чи? Дур хутӀуда цеве вугес мискинав, вакъарав, цинги тӀад росекӀел, лъимал тӀад ккарал чӀужугӀадан, мискинзаби, пакъирзаби, кинабго къиямасеб къо дуде цӀехезе, мун кинан кьижулев гьедин парагъатинав?» ГӀумар гӀоданила, гъосул васас ГӀумар ворчӀани, туркӀун ворчӀанила гъов. Гъос абуна жиндирго васасде, гъов вас къого сон базегӀанго хвана гъосул, ГӀабдулмаликин абурав вас. Гьев ГӀумарица гӀумру гьабуна мискинав чияс гӀумру гьабураб, гьадав бечедав вукӀарав чияс. Гьесул квен букӀана цо нахги, цинги чедги, цо-цо радалила, цо кишмишалъул, цо хъацӀул жо кванала гъос. Гьес жиндирго лъималазда абулаанила, гьаб лъикӀаб буго жужахӀалъул цӀаялдасайин абун. Гьев ана тӀоцебесеб рузманалда как базе. ТӀоцебе гьев ГӀумар бин ГӀабдулгӀазизица бахъараб хӀукму, указ букӀана, хӀукму. Гьел гъо Сулайман заман рукӀарал зулмуял, хиянатал, хъантӀарал, гьел вазирзаби рахъана гъос, цӀер гӀадин хӀалтӀуса рахъана гъол чагӀиял, министрал гъосул рукӀарал. Гъос ахӀула киналго жиндаго цере. Гъос абулеб буго, Шарик бину ГӀардаида абунила ГӀумар ГӀабдулгӀазизица, гъо Сулайман вукӀарав вазирха: «اغرب عني يا ظالم! Ле, залим, мун дида цевеса тӀагӀа, дида вихьана мун гьев Сулайманил заманалда жанив, бакъулъ ккарал гӀадамалги чӀезарун, гьезул мугъал цӀалаца рухулев. Цинги гьел ракъизарулел, мунго гъова чодра жаниги, дариял жаниги гӀодов кӀусун, гьедин гьев вихьана, мун дида цевеса тӀагӀа». Мун тӀокӀав вазир гуржа гъос нахъе. Цогидав ахӀан гъосдаги абунила: «اغرب عني, валлагьи!» Мун дида цевеса тӀагӀаян абунила, гьаб дун бетӀерлъун вукӀаго дуйги хъулухъ гьечӀин. Дида мун вихьана гьев Сулайман бин ГӀабдулмаликил заманалда бусурбабазул биял гӀодоре тӀолев. Цинги гьес гӀалимзаби, цинги гьел умматалъул лъикӀал чагӀи лъунила киналго вазирзабилъун, министрзабилъун. Гьеб исламияб дуниялда ругищинал гӀалимзабазухъе кагъат хъвала ГӀумар бин ГӀабдулгӀазиз. Гьес абула, лъихъе гьес кагъат хъвалеб? ХӀасан Басриясухъе. СубхӀаналлагь, кӀудияв чи. МутӀарриф бин ГӀабдуллагь бин Шихир, Салим бин ГӀабдуллагь бин ГӀумар. Гьес хъвалеб буго гьезухъе кагътал: дие насихӀат гьабейила, дие вагӀза гьабе, дун Аллагьасда цеве залимлъун чӀваял цеве. Дихъе зулму ккезе гурин, дие вагӀза гьабе. Амма гьезги хъвалаха гьесухъе кагътал, гъоб кагъат цӀалараб мехалъ ракӀ къватӀибе кӀанцӀулеб, бетӀер хъахӀлъи кагътал хъвала гьел гӀалимзабаца гъосухъе. ХӀасаница гъосухъе хъвалеб буго: «يا أمير المؤمنين، صم يومك, жакъа дуца кӀал ккве метер кӀал биччазе. Мун дуниялда вакъа-вахарун вукӀа, ахираталда лъикӀ вукӀине». Гьев гӀалимас гьесухъе хъванила: «Ле, амирал муъминин, дуда лъай мун ахирисев халифа вукӀин. ТӀад гьарав, ай, дуда ккоги мун тӀоцевесев чи вугин абун. Мун хвезе вуго, дуда цере рукӀарал хулафаъ хварал гӀадин». ХӀинкъизавула гӀалимзабаз гъов кӀудияв Аллагьасдаса. Гьев ГӀумар ГӀабдулгӀазизица анкьго чи тӀаса вищула, анкьго гӀалимчи тӀаса вищула гъос, боголица хадур жиндаго цадахъ сордо борчӀизе. Лъабго шартӀги лъола гъозие, лъабго услуба лъола гъозие. Гъос абула, тӀоцебе шартӀ буго бусурманчи нужеца какунгутӀи. КӀиабилеб шартӀ буго, дихъе гӀарзалъе цониги чи виччаге, бусурманчи гӀодовегӀан гьавураб, гьесул къадру-къимат гӀодобегӀан гьабураб, цинги гьелде ккезе биччаге гьеб, гӀарзалда ккезе биччаге. Лъабабилеб букӀана: дир мажлисалда нужеца махсара гьабуге. Нужеца рехсезе буго ахират. Нужеца рехсезе буго гьеб ахираталде нилъ гӀагар гьарулебщинаб жо. Гьел ва анкьавго гӀалимчиги гьевги гӀодулел рукӀанила, къасирахъин рахъун, цебе жаназа бугеб гӀадинан. Цинги ГӀумар вахана минбаралде, гьес лъазабуна жидерго цӀияб хӀукуматалъул сиясат, гьеб бачинебги куц. Гьес ахӀула, МузахӀим абун гьесул лагъ вукӀана. Гьев вукӀана чӀегӀерав лагъ, кутакалда къуватав чи вукӀана гьев МузахӀим абун, Аллагьасукьа хӀинкъулев. Гьес абулев вуго: «يا مزاحم», гьев рабасде абулев вуго: «Ле МузахӀим, والله إني أحبك في الله». Аллагьасхъаги дие мун вокьулин абулев вуго гъосул, гьев рабасде. أنت وزيري, мун вуго дир министр. Гъос абулеб: «ولم يا أمير المؤمنين, ле амирал муъминин, дун кинан вукӀунев, раб, министрлъун?» Гъос абулеб буго, гӀилла бачунеб бугила, гьес абунила: «Дида мун цо къват вихьана, ле МузахӀим, авлахъалда зухӀаялъул как балев, لا يراك إلا الله, Аллагьасда гуро мун вихьулареб бакӀалда, цохӀо гӀадамал гьечӀеб, рияса рикӀкӀадал, цохӀо Аллагьасда гуро вихьулареб бакӀалда вихьана мун. Дида мун вихьана, ле МузахӀим, Къуръан дуе бокьулев. Мун Къуръан бокьулев чи. فكن معي, мун дуго цадахъ вукӀайнав». Гьимат гъос абунила: «أنا معك, МузахӀимица, дун мунго цадахъ вугин» абун. Цинги минбаралда вахана ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз. Гьес цо цинги жиндирго хъварабщинаб, цинги инсул гьабизукщинал хӀалтӀабазул документаги рукӀана уста кодорха, гъоцеве вукӀарав Сулейман бин гъоб киналго Бани Умаязул зулмиял умараца гьабурабщинаб, цинги гъозул актал, документалги рукӀана уста кодор минбаралда вахара мехалъ. ГӀадамазул ракьал рахъарал документал рукӀун гъура, гӀадамазул рукъзал, хъулби, гӀадамазул гьомор рухарал, цинги гӀадамазе зарал гьабурал тӀоцебесеб мухъилъ чӀезарунила гъосул киналго чагӀи. Гъос ГӀумарица абунила тӀоцебе: «هذا كتاب عبد الملك بن مروان». ГӀабдул-Малик бин Марванил цинги кагъат буго гьаб, ай гьесул документ буго гьаб, цеве вукӀарав халифа гьесул. Ракьал жидего Бану Марваназ рикьаралха, ракьал самазул хатӀа букӀунарищ, кквезеккун ракьа рахъарал, рикьарал. «وقد صدق الله وكذب عبد الملك بن مروان». Аллагьас битӀараб бицана, ГӀабдул-Маликица гьерсиз бицанин абулаанила гъос. Цинги гъосаб бихъунехъулаанила гъоб кагъат, гъоб документ гъозул буараб. Цинги гъос Бану Умаязул кинабниги актал, документал абуни жиндихъе росун рачӀайинав. Гъосухъе кьунила цинги, ГӀабдул-Маликил вас вукӀана Валид абун, халифа, гьесул вас вукӀана ГӀаббас. Гьеле ГӀаббасица чӀухӀиял ракьал ккурал цо документ бачӀана гъосул. ГӀемер цаха цо шагьаралъ ванзе ракьал ккуралха. Гъос гьаниб кӀолъмахъги, минбаралда, рузманалда гӀадамал цебе гьадинсаги къотӀанилал, гьадинсаги къотӀанилал, чӀала гьарун руго документалъул. Гъос абунила: «Ле ГӀаббас, бусурбабазул ракьал ккозе дуе изну гьечӀо». Гьел ракьал нахъе кьейилан. Гъосул ццин бахъун цинги гъос абун: «Ле амирул муъминин, амма гъос, أعد لي أرضي, дуца дир ракь нахъе кье. Ракь нахъ кьечӀони, дида гьоркьоб дудаги тушманлъи букӀине мугӀлъикӀ букӀин». ХӀинкъи кьелъун гъо. Имат гъос абула, ГӀумарица абулеб буго: «Валлагьи, тӀокӀаб мун кӀалъанани, гьагъ МузахӀим кколищ дуда хвалченги бахъун, гьагъ вачӀунеги дур бетӀер босун лъадихъ». ТӀоцебе гъос бахъана, байбихьана гъол хулафаазул чагӀдасан, магӀна щиб, тӀоцебе жив хисарун гьавичӀин, жиндирго руччаби, жиндирго чӀужуялъ бугӀищин бекӀмахъги, жиндирго кинаб ретӀелги, гъобщинаб бечелъи гъос кинабго байтулмалалда кьуна. Гьаб кинаб жойила нижер мустахӀикъаб букӀун батуларилан. Хадуб байбихьана гъос щалхизаризе, министрзабица байбихьана. Щай? Иццукалда хӀабургъун бугони, кинаб лъин хӀабургъуна. Иццукалда бацӀцӀад бугонани, кинабго бацӀцӀад буго. Гъос цинги, гъос гьадин бихъ-бихъула, гъос абула цинги, гьав рузман халаса гьадинсаги гӀеблъухъеги халасаги рихъулеб ана гъосул документал. Кинабго гьагъал зулмуялъ щин документал. Гъосул магӀна щиб? Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалам: «من غير منار الأرض», ракьул граница лъица хисизабунаниги, дур буго, масалан, 10 сотых. Гьеб цо рокьо дуца жаниб бачани цоги чагӀазул, рокьо, гӀамма бусурбазул. Аллагьас нагӀана кьуна вичиясе. ХӀадис буго, аварагасул хӀадис, СахӀихӀ Муслималда буго хӀадис. لعن الله, Аллагьас нагӀана гъоркье вичуве чи. Рокьо дуца ккунани, гьеб жо буго хӀарамаб жо. Къиямасеб къоялъ анкьабил ракьулъе щвезегӀан тӀамулила мун ракь бухъизе, щай анкьаб ракь буго рекӀараб жо. Гьадаб дуца гӀам ракьалъул цинги ракь ккун бугони, къиямасеб къоялъ ракьги баччун тӀула мун дуе хӀисаб-суалалъ. ХӀисаб-суал кквезе гъо ракьги горбода баччун вукӀин вугилан. Рокьо кквезе бегьулареб мехалъ, гектар ккурав чагӀазул щиб хӀукму бугин, щиб бугин буго. НагӀана кьурав щинабан гъода абула кабаирал чӀахӀи мунагь букӀуна, нагӀана кьураб бутӀлъараб, нагӀана кьурав жо. Гьуни: «لعن الله آكل الربا», риба кванарачас нагӀана буго, цинги гӀаракъи нагӀана буго, кабаирал чӀахӀи мунагь буго, нагӀана кьурав щинаб мунагь. Гьагъадинан гьагъаб даражалда букӀуна гъосул хӀал, цинги гьес ахӀула цинги Мугьажир, гьел вузараазул, гьел министрзул цо вукӀана, гьес абулеб буго: «Мун дид, мунгун цадахъ вукӀайила, дида хьвалалъ вукӀайила. Дуда бихьана дица зулму гьабулеб бусурманчиясе, яги дица цо бусурманчи гӀудван гьавулев, яги цо муъминчиясе дун хьандолев, дуца дир гьаб палащалъул, цинги рагӀал кквезеккун гьадин дун теркӀезавин», абулеб маз. «Иттакъиллагь, я ГӀумар! Мун Аллагьасухъ хӀинкъале, ГӀумарин», абун дун теркӀезавин абун буго. Гъосул вазир мугьажир вукӀанила, гъос кидаго цо хабжо гъос хӀикматан теркӀезавуанила гъосул нахъасан. Субханаллагь, халифа. «Иттакъиллагь, я ГӀумар», абулеб мос. Амма гьесул гӀумру ин аман нуж кигӀан биц гьелъул къварилъ гьечӀо. Цо къаси богоде как базе вахъун вукӀун вуго къасеха, цо гӀатӀида къибалаги усун, цо гӀатӀида балдеги лъугьун, ракьги гьумерги ракьал цойзабун рогьинан гӀодулаанилев. Ражаб бин ХӀайваца абулеб буго, ракӀ къварилъун гӀодун бицунеб буго Ражаб бин ХӀайва абурав гъосул див гӀалимчияс. Цо къвалъила жугъу Мадиналда тӀад вугеб мехалъ, 6 сон бахъанас Мадиналда тӀад ГӀумар бин ГӀабдулгӀазизица. Мадиналда вугеб мехалъ, жугьутӀанила ГӀумар бин ГӀабдулгӀазизица ретӀел босизе. ЖугьутӀ йиго. 500 диргьамалде ретӀел босун вачӀанила дун гъосие. Гъос абунила, гъура кьехь балагьун, цӀакъ лъикӀаб ретӀел бугин, амма учуз букӀинчӀанин. Халифалъун ккараб мехалъ битӀун вуго Ражаб бин ХӀайва гъос ретӀел босизе. 5 диргьамал бугеб ретӀел босун вачӀун вуго. Гъос абунила, цӀакъ лъикӀаб ретӀел бугин гьаб, амма багьа букӀинчӀанин. КӀиявулел данде кквей ханчӀо. Халифалъун тараб мехалъ, щиб гӀоданила гъо Ражаб ХӀайва. Гъоб къварилъанила, гъоб къварилъахъанила, гъоб ракӀалде щвараб мехалъ. Гьес жиндирго, гьес лъабго яс йикӀана, ГӀумар ибн ГӀабдулгӀазиз лъабго яс йикӀана. Гьел лъабго яс ГӀарафа къоялъ рачӀун вуго инсухъе. Я дир эмен, амуго, метер буго гӀидалъул къо, къурбан къо. Жакъа буго ГӀарафа, нижер ретӀине цӀияр ретӀел речӀун буго. Ниж гьаб ретӀелгун рихьанани, абизехъин буго, халифасул ясазухъ балагьинавун щив ретӀелги ретӀун вугинавун. ГӀодун вуго гьал инсуясул ретӀинавун, къварилъун, ракӀ къварилъун вуго гьасул инсу. Гъос абуна цинги, жиндирго гъосул цо лагъ вукӀанила гъов хазинал тӀатарчи, гъов гӀамма буссузул боцӀул тӀатарчи. Гъос абуна: «Я гъуламин», амунго, «Ле гъуламин», амунго, гъов чиясде. Цо моцӀалъ цебе кьезе бегьуларищ дие зарплата? Дие кколеб харж моцӀалъ цебе кьейин, амма дие гьа ясазе тӀеросаб бокьун бугин абун. Гъос абунила цинги, гьо лагъас абунила: «Ле, ГӀумар, амунго, моцӀалъ мун чӀаго хутӀилев дур гарантия бугищин?» Амунго, моцӀисан эб дуца цебе босар, эб гӀараф бецӀ амун чӀаго хутӀилев дур эб лъие щиб гарантия бугин амунго. Гъос абун: «Валлагьи, Аллагьас дуда баракат лъегин», амун, гъов лагъасдеха цӀакъ битӀа бисанисна. Ва яс гьадин амунила цинги ГӀумарица: «Нуж сабур гьабе, я дир яс», гьалин амунила, «алжан цӀакъ захӀмат гурого щураб жо гурин», амун. «Нуж сабур гьабе, нуж гьалъур къо», амун. Субханаллагь, жубала субханаллагь. Гьесул эмен, ГӀумар ибн ГӀабдулгӀазизил эмен вукӀан ва Мисралда вукӀарав, ХӀелваналда гьавурав чи вуго гьав. ХӀелваналда вукӀарав правитель вуго, Мисралда вукӀарав, Египеталда вукӀарав правитель вуго гьав. Дова цо чоца малги кьабун, гьадин цо ругъун лъула гъосда. Гъов ГӀумарица, гъосул кӀудиясда макьа бихьун букӀуна. Ашгьарчи авлугъалде гьадин ругъун лъурав, гьел Бани Марванилазул ругъун лъурав чи вахъанани, гьес гьаб зулмуялдаса хадур ракь гӀадлу цӀезабизе бугин абун макьа бихьун букӀуна гъосда. Гъосда цев гъол хулафаца зулмуялъул цӀезабун ракь, гъос гӀадлу цӀезабуна. Гъов инсуда аскӀове чуяда хадув вачӀарав чи, чуял хьихьарав цо сарай букӀана ва гъов чоца малги кьабун гьабала цо ругъунлъун гъоб ГӀумарде бихьа тӀадалъ гъосда гьаниса ругъунлъун диб бачӀуна. Имат гъос абул: «Фа анта сагӀид», мун вугел тӀад талихӀ бугеб вас вукӀине кколел мун, дов дур кӀудиясда бихьараб макьиларе къон. 7 сон арав чи ва ГӀумар, гьитӀинав чи Мадиналде цӀалулев гӀалимзабазухъе, ГӀабдулгӀазизица. Дова цинги дол асул вацгӀалалъе дора руччай дол, дов кӀудияв хъалажан йикӀунав, хасай лагъ йикӀун асул, рас хали асул, жиндиего личный. Цо пулан къвал жамагӀат ккаде квалкьулев 10 сон барав чи. Гьев гӀилмияв устарас абулев гъосде: «Ле, ГӀумар, мун щай жакъа жамагӀат ккаде кватӀарав?» Гъос абун: «Гьаде гъаравашалъ дир рас халагун кватӀайин вугинав». Нусго вагъун гъосде: «Гъаравашалъ рас халагун как, жамагӀат какиш бичалинав?» Инсухъе хъван буго дова Мисриялде, Египеталде, гьадин жаваб дугьараб дур ватасинав. Инсуца бачӀун буго жаваб: «БетӀер кӀвайилав ГӀумаринав. Гьеб рас гьабалъун хваниясул цо жамагӀат кӀван буго цо бетӀер». Гьединав чи вукӀана гъов. Гъов вукӀана кӀудияв гӀалимчи, мужтагьид абула гъосде, кӀудияв гӀалимчи вукӀана гъов. Малик бин Динарица абулеб буго, ГӀумар бин ГӀабдулгӀазиз тӀад тараб мехалъ халифалъун, дол мугӀуда тӀад ругел, тӀогьир ругел гӀухьбуца абунила, кигӀан лъикӀав халифадай гьаб халкъалде тӀаде ккун вугинав. Ва гъоза цӀехаб буго нужеда щиб лъалеб гьав халифа гӀадилав вукӀининав, мугӀуда тӀогьир ругел. Гъоза абунаб гӀухьбуца гӀадилав халифа тӀаде ккараб мехалъ, гьал рохьоб бацӀаца нижер чахъаби чӀваларинав. Субханаллагь. Цо чиясда бихьун буго, дидани цӀар ракӀалачӀо, цо чиясда бихьун буго, гӀияда цадахъа 30 хъомор, цадахъ рехъалда. Гъосда ккун буго гьабиин абун, гъосда хъомор бихьун гьечӀо буго нужеги. Гъос абун буго вехьказда: «Гьал гьаби, гьаб бущина гьой, гьал дур 30 гӀанси гьой рехъалда цадахъ щияв вугин гъорлъ». Гъос абун гьаби гуро, гьаб хъомор вугин абун гьав. Субханаллагь. ХӀатта бацӀица чахъу чӀвалел рукӀун буго гьединаб ритӀухъаб. Гьанже гьез гьесул чӀужуялда абунила ФатӀиматиде: «Гьев хун хадур, Аллагьасдалъун дуда гьарулеб буго, я ФатӀима, гьев ГӀумарил описание гьабе нижее гьесие, гьев кинав чи вукӀарин?» – ан. Гъолъ абунила: «Аллагьасхаги, гьев чи къаси кьижуларо», – ан. Цо къватун гьесда аскӀове гӀагар танила цо сордоялъ, диде ватанила гӀодулев, дов цо хӀинчӀ букӀунарищ, дов лъин тӀаде ккарав, цӀар бармагъат терщел букӀунарин гъов лъин нахъинав. Гьагъадинаб цо рахӀат хун вукӀанилев. Дица асда абунила: «ما لك يا أمير المؤمنين؟» Ле, амир, дуе щиб ккаринан. Гъос абуни, дие щиб букӀинеб, дун вуго МухӀаммадил умматал тӀад ккун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьенив вуго загӀипав къварилъа дугоги, цинги балатӀай щварав мискинавги, вакъарав, цинги пакъирги, тӀад рос гьечӀеб, цинги лъимал тӀаде ккарал чӀужугӀаданги, кинан дун гӀодилари, къиямасеб къоялъ киназго хӀакъалъулъ цӀехезе буго. Гьев ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизиги нилъеца бицинчӀонани, гьесдасанги мисал босичӀонани, лъие нилъеца жакъа бицине бугеб? Гьев вачӀанила байтулмалалде, байтулмал, гӀамма бусурбабазул бюджет буго, вачӀун вуго гьев ваккизе, зиярат гьабизе. Ва цо миск букӀун буго ватураб, гъосда махӀ сунтӀун буго, халкъ къахӀа бегӀерккун вуго гьадинги гьав. Гъосда абун, дуе щибин абун, ГӀумарида, гъос абунила: «أخشى», дун хӀинкъун вуго, «أن يسألني الله», Аллагьас дида цӀехезе гурин абун къиямасеб къоялъ, гьаб бусурбабазул гӀамма боцӀулъан дуца махӀ щай сунтӀараб гьаб мискалдин абун. Гьеб дарадал щунха. Гъов чиясда гъосда абун, эвсе махӀалъ гьабилищина гъос абун буле, гьалъул основной функция щиб, махӀ сунтӀи гурищ, гьасан пайда, махӀ сунтӀун гурищ босулеб, мискалъул роль щиб? Дица пайда босулеб буго бусурбабазда. Цо къоялъ гьасие гьоцӀо бачӀун буго. ГӀумарил цебе лъун буго чӀужуялъ гьоцӀо, ФатӀиматица. Гъо кану махъамал цӀакъ гьоцӀо букӀанин, гьаб киб букӀарин цӀехон буго гъос. Гъо ФатӀиматица абун буго, гъо почта баччун вачӀунев варани букӀунарин, почта баччун вачӀунев варани букӀун гьумалха. Гъоба, гъозухъ битӀун букӀанин доб гӀарац, доз бачӀанин бачӀун. Гъос абун буго, вагь, ФатӀима, дуца кинан доб гӀамма почта баччизе араб боцӀудасан, боцӀудаги лъун кин гьаб гьоцӀо нилъее бачӀунеб? Гьаб бичизе бичун, гьаб гӀарац гъос рехун буго гьаб байтулмалалде. СубхӀаналлагь. Мисал, лич нилъего хӀалтӀизе бегьулар гьеб гӀамма боцӀул. Сардилъ гьесухъе рачӀанила гьалбал. Чирахъ сун буго гъосул рукъов жаниб букӀараб. Чирахъ сун буго, мал гьадин чи хабарлъи букӀарал, хӀетӀу чирахъ гьабун, жаниб нарт бугеб. Гъо жив вахъанила гъо къачӀазин абун. Гъоз абун, я амирул муъминин, гӀодов чӀайин абун, нижеца къачӀалин гьеб чирахъин абун. Гъо жив вахъанила гъо, гъос абунила, гьобол хӀалтӀизаве. Гьеб цо вачӀарав гьоболас аскӀов мугьчӀарав, гьобол хӀалтӀизаве. Гьеб жо цинги муруаталъа кколарин абун буго, гьеб цо къадру-къиматалъа кколарин абун буго. Дун эхеде вахъунеб мехалъги ГӀумар ГӀабдул-ГӀазиз вукӀанин, доб къачӀан вачӀунеб мехалъги ГӀумар ГӀабдул-ГӀазиз вугин, дие тӀвар речӀин абун буго. ХӀатта цо къадру мажгит гьалъуларев чи, цо мажгит гьалбегунев чияс тӀад хӀетӀе чӀун гьесухъа, гьарилъ бихьичӀого ГӀумарида, гьумат гьадин гвангъарав чи хъалкъунев арли. Гъос абула, я мажнун, мун гӀабдалищ ахӀула гъосде. О, ахӀа, гъосда асхӀалхъо ача ццин махмуста абун, дагь гор-гор, дун мажнун гор, дун ГӀумар ГӀабдул-ГӀазиз вугин абула. Дун гӀабдал гор, ГӀумар ГӀабдул-ГӀазиз вугин. Гьев вукӀана кӀудияв бусурбабазул гӀалимчи, Аллагьас гьесие гӀемерал жал рагьарав чи вукӀана ГӀумар ГӀабдул-ГӀазиз. Щай гурин, гьев вукӀана Аллагьасукьа хӀинкъулев, цебе халкъалъе ритӀухълъи гьабулев. Цо къоялъ гьев гъоб Димашкъалда бугеб цо парк гьадабалъе тира-сверизе вахъанила. Гъос инагун, цо къададе вачун гӀодизе лъугьанила гъов. Гъосда абунила, дуе щиб ккарали, амирул муъминин абун. Гъос абунила, гьаб бугин лъугӀулеб нигӀмат, гьаб парк, гьаб берцинлъиги. ЛъугӀулареб зурракьалъул гӀеб лъигӀанас бугеб алжан кинаб жодай бугин абунила, кинабдай букӀинарин абун. Аллагьас диж алжанас махӀрум гьаругин абунила. Цо къоялъ, гӀидалда къоялъ гьев ине вукӀанила, бусурбабазе какги бан, гьев вукӀана жиндирго гӀуцӀида рекӀун, хабалалда аскӀоса ине вукӀанила гъов. Гъос абунила гъол гӀадамазда: «انتظروني قليلا», нуж дихъ балагьун чӀа цо дагьаб малъин абун. Гьев цинги гьеб балагьун чӀанила, гьенир рукӀанила министрзаби, сулахӀал, лъикӀал чагӀи, умараал, гӀадамал. Цинги жиндирго гӀуцӀиналъа гъоркьеги рещтӀун, гьев хабалалде анила, Бани Умайязул хулафаал рукъарал хабал рукӀанила гъора. Гьенир цинги бечедал чагӀи рукъаралха, гьенив вачӀун гъос абунила: «أيتها القبور», ле, хабалалин абун гуро, «أتيت القبور», дун хабалазулъе вачӀана, дица, «فناديت», дица ахӀана: «أين المعظم والمحتقر؟» Кив вугев гьев кӀудиявги хӀакъиравги чи? «تفانوا جميعا فما مخبر», киналго паналъана, хвана, хабар гьечӀо, «وماتوا جميعا ومات الخبر», гьелги хвана, хабарги хвана гьезда цадахъ. «فيا سائلي عن أناس مضوا», арал чагӀазул хӀакъалъулъ дида цӀехолеб батани, «أما لك فيما مضى معتبر», арал чагӀазул, хварал чагӀазул дуе вагӀза иш, пикру гьечӀищин абун. Цинги гьев чӀанила хабал рагӀалда, гьес абунила, хвелалде кӀалъанила, обращаться гьавун вуго. «Я мавтин», – абун гъос, ле, хвел, гьал дие рокьарал чагӀазул щиб гьабураб? «يا موت ماذا فعلت بالأحبة», дие рокьарал чагӀазул гьабураб щиб абун. Цинги гӀоданила гъов гӀодовги чӀун, цинги гъосул хабахъалъ цоцалъ раккизе даже хутӀанила гъо ГӀумарил. Цинги гӀадамал тӀадруссанила, гъос абунила: «Нужеда лъалищ дица хвелалде абураб мехалъ, дир рокьалъ нуж гьабурщинаб амал гъоз дие щибин абурали?» Гъоз абун буго лъаларин абун. Гъос абунила: «Эб хвелалъ диде абуна, дица тӀоцебе байбихьанин гьал соронаго чӀегӀер берал кваназе». Гьаб берал жаниб бугеб, хъахӀберал жаниб чӀегӀер берал итӀищ, гьеле кваназе байбихьанин. «وأكلت العينين», хвелалъ абулеб буго гьесда, кӀиябго бер кванана гьесул. Хадур дица гьаб кӀиябго хъатал батӀаруна гьал гъуждуса, хадур гьал гъуж батӀаруна гьал бицата махӀалдаса, гьаб гъежалдаса. Хадур гьаб кӀиябго гьал гъуж батӀаруна гьал кӀи гъуждуса, хадур дица батӀаруна гьал хӀатӀал, хӀатӀаса, махӀабаса гьал мачӀал. Гьедин амунин духулалъин амунин. Цо къвалъ гьев чӀванила, гьес абунила: «Аллагьас хӀаги чӀейчӀун», амма ГӀумарица: «Дида цониги зулмучи лъаларо, дица гьесие ритӀухълъи гьабун гуро. Цониги чи залимасдаги дида гьоркье цоничи лъугьунарин», амунила. «Дица гьесухъа хӀакъ бахъизегӀан. Дир вас вугониги гьев». ГӀадамаца абунила битӀа бугин абун. Нилъ жакъа зулмучи гьавицӀа рахъун: «نحن مع الظالم». Нилъ зулмучагӀаца рухун нилъ гьелъул гьачӀунани. Цо чи чӀванани, гьев убуцас рахъалъе рахъун, маслахӀаталъ уна гъов маслахӀат гьабизе. Цо авра васав яс хъамур магъалъ, гьеб гьениб маслахӀат гьабула. Цо жо бикъани, чӀвани, рухани, малац мехьун, цӀункъ щочит гӀадавахун цояв, обаги, се гӀадамал чӀвай тайин абулечӀо. Ну нилъ мазлумас нилъеца щиб гьабулеб бугеб? МаслахӀат буго, кӀиябго рахъ цӀунискола, кӀиябго рахъалъул интерес цӀунискола. Гьанжени цо пуланаб къоялъ гьардеса сордулев вукӀана гъос, сордизе сордун гъос абулев вукӀана ГӀумар ГӀабдулгӀазиз: «هل من مريض فأعوده», унтарав чи вугищ гьесда ваккизе ине. Йигищ азрос гьечӀеб чӀужугӀадан, цинги цере лъимал ккарал, дица гьелъие кумек гьабизе, вугищ вакъарав чи дица кваназе кьезе. Цинги гьесул тӀатарал чагӀаца ахӀулаанила, цо тӀатарав цояс амуго дун Африкалда анин амун закатги босун. Закатги босха. Африкалъ нухда щван цониги мискинчи вати, дир закат кьезе. ГӀумар ГӀабдулгӀазизица бечед гьарун. Цинги гьениб я факъир гьечӀоанила, я вакъар гьечӀоанила, я цинги тӀад налъи бугечӀоанила, я чӀужу ячинчӀо гӀолохъанчи гьечӀоанила. Рузманги бан, гьесул нувабал эхеде рахъун анила, цо кумекачагӀи гъоз абулаанила, цо гӀадамазул цӀар хъварал тетазда рукӀунаанила. Рикьулаанила гъол гӀилму тӀалабул чагӀазе, кьулаанила бесдалабазе, мискинзабазе, унтаразе, къоролзабазе, хӀажатал чагӀазе, цинги картас хадуб ахӀулаанила, цинги ГӀумар бин ГӀабдулгӀазизида алжаналъул гӀуралсан гьекъезабинавун. Гьитинан кьулаан, цониги гӀолохъанчи толароанила, чӀужу ячинчӀев ахӀулаанила, чӀужу ячинчӀев чи щуги вачӀа, чӀужу ячина жо кьезинавун. Гьесул халифатун хадуб гьурмал кьер хисана, гьев хӀалакълъана. Гьев вукӀана Мадинат тӀад вугеб мехалъ берцинав, хъахӀав, кьарияв чи. ГӀалимзабазул цояс абулеб, Аллагьас хӀаги дида ГӀумар бин ГӀабдулгӀазиз вихьанила, Мадинат тӀад вугеб мехалъ гьагъадин кьарияв, цинги берцинав. Амма халифат гьараб мехалъ, тӀаваф гьабулев вукӀана гъо КагӀбаялда, гьаб цо ихӀрамги борхунха, Аллагьас хӀагин абулеб, дица гъосул хабахъ гучӀал рикӀкӀунел рукӀанила. Гье, хӀалакълъиялъ. Цо къват гьесухъ вачӀанила гьесул, цо гӀалимчи вачӀун вуго гьесухъеха, Зияд абун, гӀалимчи вачӀун вуго, гьесда гьурмат кьерги тӀун вихьун вуго ГӀумарха, цо хъахӀлъун гьурмат кьер хисун, гӀодилев. Цинги бидул, магӀарулъул асарги букӀана гъосул къучӀбуда. Цинги доб мискинлъиялъул, пакъирлъиялъулги асарги букӀана кӀиябго арцӀеналда, гьесул ретӀелги букӀана рукъи бан, гьес абуна: «Ле, амирал муъминин! Кир бугеб доб мун жанчӀун вукӀараб хъуби?» Кир бугеб доб сетӀун вукӀараб ретӀел? Цинги кир бугеб мун жанчӀун вукӀараб нигӀмат, магӀишат? «هيهات يا زياد», абуна, «ذهب ذلك», кир кинаб буго ана. Вала гъос абун дуда дун хисун вихьулев вугищин абун. Вугин абун, валлагь, сай гъос абулила. Цо дун вукъун хадуб, хабалъ дун лъун хадуб, лъабго къо сун тӀаде ваккани, кидай дуда дун вихьилин абунила. Гьа? Дир мусруги къотӀун батилин дуда. Дир кӀаркьада хӀапараги бахун батила. Цинги дир кӀиябго берги кванаматил гьеб хӀапараялъ. Дир магӀазухъа жаниб ракьи умматила. Валлагьи, гьанжеялъ цӀикӀ цӀакъ хисуматизе рузулин гӀамалдас. Гьев гьанилъез бицине загьанжу буго, гьала къасиялъ тезе буго гьадуб бицине хутӀараб. ولله الحمد.